کیٛازِ دود ہٮ۪وان، أمِس کیٛاہ دٔلیٖل؟ ترٛاو مےٚ یَلہٕ، مےٚ چھُ وُنہِ۔ ہے، ما کر، ترٛاو مےٚ یَلہٕ۔ اچھا۔ ترٛاو مےٚ یَلہٕ، مان ژٕ۔ ہنسی سے بھرے ویڈیوز، ڈراماز، ڈانس، مستی، میوزک، انٹرٹینمنٹ اور کامیڈی سے بھرا کشمیر کا اپنا یوٹیوب چینل رفیع آباد راؤنڈرز۔ Subscribe now. کیٛاہ بِہِتھ؟ بہٕ اوسُس، مےٚ حظ چھِ یہِ کھۄنہِ منٛز، أمِس اوس، أمۍ کوٚر، لوٚگمُت۔ ماجہِ پوٚتُر یِمو چھُ، أسۍ دِمو أمِس زہر۔ نہ، أمِس اوس لوٚگمُت پٔتۍ کِنۍ، أمِس بوزا، مےٚ اوٚن مےٚ بیلٹ سۭتۍ، نٔکھرٕ ؤکھرٕ لٲگۍزِ نہٕ کینٛہہ، بہٕ دِمے پھٲسۍ وٕنی ییٚتی۔ أسۍ حظ ٲسۍ بِہِتھ، أمِس اوس لوٚگمُت، تَوَے رٔٹۍ۔ سیٚر بہٕ مۄکلٲے، مےٚ چھَکھ ژٕ مۄکلاوٕنۍ آز تہِ تہٕ پَگاہ تہِ۔ أمِس بَچہِ سُنٛد چھُے مےٚ خیال۔ ژےٚ پَنٕنۍ تان چھے نہ بَچاوٕنۍ، ژٕ نیر۔ اوہ ہو ہو، تَپھ ہا کھولُن، مےٚ کوٚرُن کَلَس تہِ دود، کَرٕ کیٛاہ بہٕ وۄنۍ؟ بہٕ آوُس پٔتۍ، أمِس سۭتۍ آوُس بہٕ پٔتۍ۔ أمِس وَنے مےٚ تَمہِ دۄہ، بہٕ نا کَرٕ نہٕ ژےٚ سۭتۍ کِہیٖنۍ نہٕ، مےٚ نا چھَکھ نہٕ ژٕ ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ بہٕ کَرَے وۄنۍ کٲم، بہٕ کَرَے مٲلِس سۭتۍ کَتھ، بہٕ وَنَے مٲلِس یِتھ کٔنۍ چھِ یِتھ کٔنۍ، تہٕ أتۍ وٕچھو سُہ کیٛاہ مشوَرٕ وَنہِ۔ گۄڈٕ مانہِ نہٕ سُہ کِہیٖنۍ، سُہ کَڑِ مےٚ گۄڈٕ لٮ۪کَے۔ گۄڈٕ کُس چھُ آز مٲلِس ماجہِ کَن تھاوان؟ آز ہا کانٛہہ، آز ہا کَران سٲلِم پانَے۔ ژور زنان چھِ اِسلامَس منٛز جٲیِز۔ بہٕ زنان کَرٕ دوٚیِم تہٕ مےٚ کیٛاہ گژھِ؟ بہٕ کَرَے کٲم، بہٕ گژھَے مٲلِسٕے نِش، بہٕ کَرَے تٔمِسٕے سۭتۍ کَتھا وَتھا۔ پَکہٕ پانہٕ۔ بابا، ژٕ کیٛاہ ٹھٮ۪نگ ٹھٮ۪نگ کران؟ ژٕ ڈاکٹرس نِش گٔژھِتھ، ژٕ پھہلاوکھ اَسہِ تہِ یہِ کرونا وایرَس۔ نہ، وَن گوٚبرا۔ مےٚ ٲس ژےٚ کَتھ اَکھ وَنٕنۍ۔ وَن۔ یہِ نا ژٕ وۄنۍ جاڑوٗ تُلُکھ، مےٚ شَرٕ لٲیِتھ بٔلۍ کَپٲرۍ تہٕ نہ، پَتہٕ گوٚبرا، گٔے مےٚ شوٹہٕ کَتہِ، زَلالہ۔ مےٚ کَتہِ چھِ تیٖتۍ زور وور روٗدۍمٕتۍ؟ مےٚ چھِ پَتہ، ژٕ چھُکھ مۄکلیومُت پنٛنہِ دۄہ، وۄنۍ کَر ژٕ میٛٲنۍ خٲہِش پوٗرٕ۔ وَن کیٛاہ گوٚبرا؟ مےٚ ٲس کَرٕنۍ نٔو زَنان، بہٕ اوسُس وَنان یہِ شَران بہٕ مۄکلٲیِتھ یہِ پرٛٲنۍ زَنان۔ منٛز چھا چھُکھ مےٚ، یہِ چھِ زبردست خاندانٕچ کوٗر۔ نہ بابا، ژےٚ چھی باسان زبردست، مےٚ نا چھِنہٕ، مےٚ نا لَگہِ نہٕ یہِ۔ یوکُن بوز گوٚبرا، یہِ چھِ مےٚ تیٖژ خدمت کران۔ مےٚ چھِ پَتہ بابا، تہِ چھِ مےٚ پَتہ، مگر بہٕ کَرَے بیٛاکھ زَنان۔ بہٕ تھاوَن یہِ تہِ، مگر کَرٕ بیٛاکھ تہِ، مگر سۄ چھَنہٕ مانٲنی۔ تَمہِ پَتہٕ چھی ژےٚ پَنٕنۍ مرضی گوٚبرا، مگر یہِ چھِ مےٚ اَصٕل خدمت کران۔ بہٕ مگر کیٛاہ وَنَے؟ ہورٕ چھِنہٕ ہُتہِ تہِ نہٕ مانٲنی۔ یہِ موج، دَپان موج، نہ، اَسہِ چھِ یِہوٚے ضوٚرَتھ، أسۍ دِمو نہٕ بیٚیہِ بیٚکِس یور اَژنَے۔ ہے، پوٚز چھی نا وَنان موج، نَتہٕ کیٛاہ چھی وَنان؟ یہِ ہا نہ، چھِ زبردست۔ تِم میٛانہِ حساب دُشوَے۔ تُہۍ چھِو تِم، تُہۍ ٲسِو یِم اُکنُے۔ ہے، نہ۔ مےٚ چھِ کَرٕنۍ بیٛاکھ زَنان، مےٚ چھِ کَرٕنۍ بیٛاکھ زَنان۔ نہ، گوٚبرا، یہِ ہا چھِ اَصٕل لٔڑکی، یہِ ہا چھِ نا، اَصٕل بہٕ کَرَے بیٛاکھ زَنان۔ خاندان۔ بہٕ نا مانَے نہ۔ یہِ ہا چھِ خاندان لٔڑکی، یہِ ہا چھِ ؤنۍزِ اَصٕل۔ تٔمِس کورِ، تیٚلہِ کٔرۍزِ وۄنۍ، نَتہٕ میٛٲنۍ کٲم کٔرۍزِ وۄنۍ۔ مےٚ تھٲو۔ ٹھیٖک حظ چھُ، ٹھیٖک۔ لَگا گوٚبرا، بہٕ ہا وَنَس۔ چلو، ٹھیٖک حظ چھُ۔ نیر، نیر، نیر پانَس۔ مٔمی۔ ہاے گوٚبری، ٹھیٖک چھَکھا؟ اَوَے، بہٕ ٲسٕس ٹھیٖک، بہٕ ہا وَنے کَتھ اَکھ۔ وَنہِ گوٚبری۔ یہِ اوس، وٕچھ مےٚ بشیٖر صٲب، یہِ گوٚو ڈیڈَس نِش، وۄنۍ چھا پَتہ یہِ کیٛاہ وَنہِ ڈیڈَس۔ سُہ نہ وَنٮ۪س نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ گوٚبری، مہ ہیٚیہِ ژٕ ٹٮ۪نشَن۔ مےٚ چھِ تیٖژ پریشٲنی، مٔمی، اَسہِ حظ چھِ کیٛاہ پَتہ، وَنَے اَسہِ چھِ بہٕ؟ ژٕے ضوٚرَتھ، أسۍ حظ دِمہوس نہٕ تٔمِس سۭتۍ کَرنہٕ۔ اَسہِ حظ چھِ پَتہ، تٔمۍ آسَن أمِس تٲویٖز کٔرمٕژ، تَوَے چھِنہٕ یہِ مانان۔ مٔمی، اَوَے، اَدٕ کیٛاہ، یہِ چھِ آسان کَمرَس منٛز تٔمِسٕے فون کَران، مےٚ کَتہِ چھِ دِوان تور اَژنہٕ؟ مہ ہیٚیہِ ٹٮ۪نشَن گوٚبری۔ کیٛاہ، مہ ہیٚیہِ کَرٕ بہٕ، ٹٮ۪نشَن۔ مٔمی، یورٕ چھُم نہ یہِ لۄکُٹ معصوٗم گۄلاب۔ مہ حظ، مہ ہیٚیہِ ژٕ ٹٮ۪نشَن۔ مےٚ چھِ أمۍ سٕنٛزٕے فِکِر، نَتہٕ کَتہِ آسہِ ہے مےٚ ییٖژ ٹٮ۪نشَن۔ نہ، گوٚبری، بہٕ گژھٕ نا صُبحَس پیٖرَس نِش، بہٕ وَنَے تٔمِس، أمِس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے اچانک۔ ٹھیٖک حظ چھُ، مٔمی۔ اَسہِ حظ چھَکھ ژٕے ضوٚرَتھ۔ مٔمی، مگر وۄنۍ گژھِ نہٕ یہِ کَرُن بیٛاکھ خانٛدر، اگر سُہ یور اَنہِ نا، مٔمی، اَتہِ تہِ وَسہِ پھَکھ۔ نہ، ہے گوٚبری، ژٕ بوزِ اَکھ کَتھ، تٔمِس ژانہِ چایہِ کَپ اَکھ، سُہ تُلی پَتہٕ کرٛیکھ۔ ٹھیٖک حظ چھُ، ییٚکیٛاہ مٔمی بَنیمٕژ چاے، سُہ کَتہِ چھِ تورٕ، سُہ چھِ دِوان کَپہٕ دٲرۍ دٲرۍ، کیٛاہ تام۔ نہ، نیر گژھِ یہِ گوٚبری نِس چاے۔ ٹھیٖک حظ چھُ، بہٕ نیرَے۔ اَدٕ نیر گوٚبری۔ اَدٕ، اَدٕ مٔمی۔ ہاے خۄدایا، کَرو کیٛاہ؟ یہِ نۄش تہِ گٔے خراب۔ خبر أمِس سٲنِس گوٚبرِس کیٛاہ گوٚو۔ ہیلو۔ ہے، ٹھیٖک چھَکھا؟ بس، بس، ٹھیٖک، ژٕ چھَکھا ٹھیٖک؟ چاے چیٚتھا؟ کیٛازِ؟ بہٕ کَپٲرۍ چٮ۪مہٕ آز چاے؟ مےٚ نا أنکھٕے نہٕ وٕنہِ چاے کینٛہہ، موج ما آسہِ پَکان، سۄ اَنٮ۪م چاے وٕنہِ۔ بہٕ نہ سا چھُس نہٕ دِوان زنانہِ کَمرَس منٛز اَژُن تَوَے۔ کَرٕ کیٛاہ، ہے، رُکے، ژےٚ تہِ چھِی نہٕ صبر کِہیٖنۍ۔ ہے، مےٚ کَرے کٲم، بہٕ گٔیَس مٲلِس نِش، مےٚ وَنے تٔمِس یِتھ کٔنۍ۔ سُہ تہِ گوم ناراض۔ ژٕ مہ ہیٚیہِ ٹٮ۪نشَن، صُبحَس ہا ووتُس بہٕ۔ اگر نہٕ، وٕنہِ گژھٕ بہٕ أمِس مٲلِس نِش، اگر نہٕ تٔمۍ مون کِہیٖنۍ نہٕ، ژٕ وٕچھَکھ حالات گژھن خراب۔ آ، ژٕ تھٲیزِ نظر وۄنۍ۔ آ، کِہیٖنۍ نہ چھُنہٕ، کِہیٖنۍ نہ چھُنہٕ، مہ ہیٚیہِ ژٕ ٹٮ۪نشَن۔ وَلہٕ ٹھیٖک ہا چھُ، اَدٕ۔ اَدٕ، اَدٕ، ٹھیٖک ہا چھُ۔ بشیٖر صٲبا۔ ژےٚ کیٛاہ وَنان یور اَژُن، ہے؟ مےٚ وَنہِ مٔمی، بہٕ۔ ژٕ گۄڈٕ وَنتہٕ مےٚ اَکھ کَتھ، ژٕ کیٛاہ ٲسٕکھ ماجہِ میٛانہِ سۭتۍ کَتھ کَران؟ یہِ ٲس مےٚ وَنان، یہِ دانہِ ترٛاوو تاپَس کِنہٕ نہ؟ کیٛازِ، اوٚبُر آسہِ، دانہِ کَپٲرۍ ترٛاوَکھ تاپَس؟ ژٕ وَن میٛانہِ ماجہِ نِش ما ہسا کِہیٖنۍ، یہِ پَر ہسا کَنہٕ۔ دوٚپمَس نہ، اوٚبُر چھُ یور تَوَے۔ مےٚ چھُ توتہِ ہُمِس سۭتۍ کَرُن، ژٕ کَر تہٕ کینٛہہ تہِ۔ چاے چیٚو۔ چاے، بہٕ نہ سا چاے واے چانہِ اَتھہٕ، ماجہِ أتھۍ سوٗزۍزِ میٛٲنۍ چاے۔ تٔمی ہا ووٚن یہِ پانَے نِس ژٕ تہٕ۔ بیٚہہ دوٗر، وۄتھ نیرِ، ژَلہِ ییٚتہِ، بہٕ اَنہٕ یِم چاے، بہٕ چَمہٕ پانَے چاے۔ میٛٲنِس کَمرَس منٛز ٲسۍزِ نہٕ اَژان۔ وۄتھ تھوٚد، نیرِ، ما پھِر چاے، بہٕ پھِرٕ پانَے چاے، نیرِ ژٕ۔ نیرِ اَپٲرۍ، نیرِ، نیرِ نٮ۪بَر۔ پاگلہ یی زٔنۍ گٔے تٔمۍ اَکہِ دۄہ اَگادِ۔ ووٚن مےٚ حظ یہِ پَنُن، ژےٚ یی نہٕ سَمٕجھ، ژےٚ لَگی پانَے پَتہ ییٚلہِ ژٕ بوٚڑ گژھکھ۔ ووٚن مےٚ حظ یہِ پَنُن، نیر اَدٕ، مےٚ چھُ دود، نیر نٮ۪بَر، نیر گژھ بَبَس نِش۔ یَتھ کَتہِ چھِ بَچہِ؟ بہٕ کَرے وۄنۍ کٲم، بہٕ گژھے مٲلِسٕے نِش، کیٛازِ مےٚ ہا کوٚرُن کَلَس دود۔ کَلہٕ تَپھ کھول زَنانہِ تہِ تہٕ ماجہِ تہِ تہٕ مٲلۍ تہِ۔ وۄنۍ کَرے بہٕ کٲم، بہٕ گژھے ڈایریکٹ مٲلِسٕے نِش، بہٕ وَنَے تٔمِس سیوٚد، شاٹَس منٛز اَکٕے کَتھ، بہٕ درٛاوسَے، مےٚ چھُے کَرُن وۄنۍ خانٛدَر، وۄنۍ گژھِ نہٕ ییٚتہِ فٲصلہٕ وٲصلہٕ کِہیٖنۍ۔ اگر تٔمِس زِٹھۍ چھِ اَنٕنۍ تہٕ أنِن، اگر نہٕ کینٛہہ تہٕ بہٕ نیرٕ مہراز ہٮ۪تھ تہٕ پَتہٕ ژَلہٕ پانَس۔ پَکہٕ پانہٕ۔ بابا، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یہِ نۄش چٲنۍ ٲس کران میٛانہِ ماجہِ سۭتۍ کَتھ، وۄنۍ چھا پَتہ کیٛاہ ووٚننَس؟ کیٛاہ حظ گوٚبرا؟ نہ، ژٕ کیٛاہ کَتھ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ؟ بہٕ وَنے اَکھ کَتھ، مےٚ کوٚرنَے وۄنۍ کَلَس دود، بہٕ کَرے یہِ کٲم، ژےٚ چھِی زِٹھۍ اَنٕنۍ کِنہٕ نہ؟ بہٕ کیٛاہ حظ زِٹھۍ اَنہٕ، گوٚبرا؟ ژٕ اَنَکھ زِٹھۍ، مےٚ چھُے کَرُن أمِس سۭتۍ، بہٕ درٛاوسَے ییٚکیٛاہ توٗرۍ۔ مےٚ نہ چھَنہٕ ہٮ۪کتھٕے ییٖژ، بہٕ تھاوَے گۄڈٕ، بہٕ پانَس درٛاوسَے۔ ژےٚ پانَس چھِ پَیی۔ نہ، بوز بابا، بہٕ وَنے اَکھ کَتھ، مےٚ کوٚرنَے سَخ تَپھ۔ بوز شاٹ کَٹ منٛز اَکٕے کَتھ، ژےٚ چھِی اَنٕنۍ زِٹھۍ کِنہٕ نہ؟ گوٚبرا، پَنٕنۍ چھے مرضی، بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ میٛٲنۍ کٲم ٲسٕے وَنٕنۍ۔ ژٕ کَرَکھ نا کِہیٖنۍ؟ ژٕ بوز، چھی ژےٚ پَنٕنۍ مرضی، ژٕ مانکھا پَتہٕ نہ مانکھا، بہٕ کیٛاہ کَرَے وۄنۍ؟ بہٕ کَرَے یہِ کٲم، بہٕ درٛاوسَے تیٚلہِ۔ مےٚ چھِنہٕ کۄٹھٮ۪ن رفتارٕے، بہٕ کیٛاہ وۄتھٕ، نہ، بہٕ چھُس نہٕ ہٮ۪کان تھوٚد ؤتھِتھ۔ بیٚہہ، بیٚہہ، بہٕ نیرٕ پانَے، بوز ژٕ اَکھ کَتھ، ژٕ چھُکھ نہٕ ہٮ۪کان تھوٚد تہِ نہٕ ؤتھِتھ کینٛہہ، ژٕ چھُکھ وۄتھان گٲنٛٹَس منٛز تھوٚد۔ ژٕ کَر کٲم، ژٕ بیٚہہ ییٚتی، ژےٚ گٔژھی صُبحَس آسٕنۍ نٔو نۄش وٲژمٕژ۔ نہ، بیٚہہ، گوٚبرا، بہٕ ہسا وَنان، میون مان ہا، گوٚبرا، گوٚبرا، ما کَر یہِ، گوٚبرا۔ فِٹ گوٚو سا؟ مےٚ چھُ واریاہ دوٗر گژھُن۔ سُہ حظ چھِ، تَتہِ حظ چھِ رِشتہٕ زبردست۔ ژٕ کَر مےٚ سیوٚد۔ ٹھیٖک سا گژھِ۔ بہٕ گوٚژھا ٹھیٖک؟ زبردست۔ آ، پاک تیٚلہِ وَلہٕ۔ ہے، ما کَر، ما کَر مےٚ۔ ترٛاو مےٚ یَلہٕ، ترٛاو، ترٛاو مےٚ یَلہٕ۔ مےٚ چھُ وُنہِ۔ ترٛاو۔ ہے، ما کَر، ترٛاو مےٚ یَلہٕ۔ ما کَر۔ ترٛاو مےٚ یَلہٕ، ما کَر۔